Shvngbe kaq svng pàmvrá, deni talunshìlv́m mòngkà taq nø bø̀ngteriò mvshǿrì taqkèní shànshér we vsvng Saint Isidore mvshǿr svng talunshìlv́m í daqe. Shànshér pè Saint Isidore nø AD 560 nǿng taq Spain móngdàn Cartagena wamà taq gv̀l yà ngà nø Seville gvwang taq v̀l yà ngì we svra do tiq pè íe. Angò cv̀mré bvt taq angnv̄m pèí upká ngò we vdòng taq v̀l nø paqcí dang taq ø gø gvzà mvdaq yà ngì we tiq pè gø íe. Saint Isidore nø AD 600 nǿng taq svra do bø̀n bǿì mèpvng Yesu Kristu svng màtoshì we vsvng rì kaq vtoshì lúnlv́m dvpvt mòngkàrì taqkèní shá dvzá rò nø dvbang lú nò we tiq gǿ gø íe. AD 633 nǿng Lidu myuq taq wàò we svpòng gvbà taq nø Saint Isidore svng svra do gvbà dvng yà ngà nø welòng svpòng gvbà taq ang nø noqngø̀m tvrà taq ø shànshér we tiq gǿ ku shvring we vhǿm yà ngà we rvtø̀ Europe móngdàn rì taq tóng laq yà rì shvmvngshì nø gvzà dvshà mvhøtlv́m vhǿ mò rvtø̀ taq ang vl we Spain móngdàn nø tóng laq yà vhang nø vshøp we móng í we taq móngdàn vsvng rì taqkèní shvring nø oqà wá vpǿ we tiq pè gø í yà ngì. Saint Isidore nø lìga vrū we svra tiq pè gø í we taq angí vrū yà ngà lìga rì nø ang màvl yà ngì mèpvng angí vrūò we lìga rì nø zùngmàng rì dvpvt paqzí zùng rì taq cv̄nshì lú nò we paqzí shvlá lìga buk rì bø̀n lú ngì. Saint Isidore nø noqngø̀m we tvrà vjú røt we tvrà mòngkàrì taqkèní pvlacè nònggùn lúnshì we mvtaq angò lìga buk rì taqkèní gø paqzí shvlá rì zi we shø̀rshú shvlá tiq pè gø íe. Saint Isidore nø AD 636 nǿng vsvk 73 nǿng taq gønshaq péá mì we í nø angò gønshaq lv̀ngdø̀m ni høqshaq dvshà vsvng rìò vlǿmshì rà tiq gǿ í yà ngì. Angò gønshaq shì mvbe dvgvp ang kaq zí rà nø shvrv́n vjø̄ we vsvng shvngbe svng gø mvrà vroqaò dá ngí. Ang taq vl we pø̀ gv̀msùng rì shvngbe gø dvshá mvré í we vsvng rì dvpvt zíò nø dvbang yà ngà we shànshér we vsvng tiq pè íe. Shv̀ngkà tá lúnnøng we gǿ rv̀m vdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng